Bonti Baisora ar Sorebakkon, diyen adam agi ami iyot. Ama district olode Hailakandi, police station Ramnathpur, state Assam. Te ecche ami bishesh bocche de olode jaga bepare ai. Tai manjottun no sunir je ama jagani eviction obo, eviction obo gurinei ai. Te ghor bangi dibakke gurinei ai. Te amar se ghor bangi dibakke di senotte dore batte lab nei, ei sen ekkena bujibakke ai. Sen bekkunore daga oye ecche. Sen hingirinei bujibong ami sen ai. Onek, onek jone hobor no pan je hodokkani document age ama adot ai. Sini sunile ba dele tumi hobor peba, onek jone to jidu pai jan hatto no, to tumi sini sigune hobor no pan onek jone. Ba ami jigune adamot agi, sigune yo hobor pedi ai, hi hi document age, ba bagigune do hobor no pan, sini hobor pebo. Te ei je se paribong ami gotte gotte hodokkani document iye gocche ai, tube, iyeni bekkani officially je iye ai. Ato Chief Minister oidu, Prime Minister oidu, sini gurinei podotte electricity department oidu, bekkani sini lekke ai, ami current ano to ami hijeni. Te ikkini bujibonge olode ami hena hoide jagani bepare ai, hiju do ami jagani bepare hiju ham oi, range officer ene guri degi ai ama hamani. Hiju te baki do olor oyon ikkini lockdown hene. Te tara olor de sen noi, amattun olo guri thele no obo de ai sen. Isen amattun aro punorai hingirinei gora jai sini, sini gora puribo. Te in future jodi amare eviction gora jonne ai, te emon suno jeyede je agedi bile bina notice-eyo bangoni. Poile do ekkan hagoj dipan umuk tarigot tumi udi jeyogoi, ami ghor banga ebong senik gurinei ai, hagoj ekkan dipan ai tara adamot. Te senik gurinei do agedi suno jeyede senik guriyo bangoni bile. Te ikkini jodi senik guri bangoni di oi, senik guri bangi no paribe ki, sen do amar right age je sini ami pijor gottong ai je hene bangolli tumi without notice dinei, adi gurinei. Te sini to notice, particularly notice diba nai sini. Te sini guri bangi no pare, ki kene bangile gi sini guri notice pele ami amar Priyopal Bhantere ami phone guribong, phone guri ura hi gora jai sen iye guribong ai. Te iyeni jekkani document age, ami forest minister-o idu lekke, forest minister-e clearly iyot order di je ama jagani guri didak tara age department-e ai. Iyen clearly age je forest minister-or, Assam forest minister-or signature-o age, iyen letter-an ami receive gocchi. Ar er age iyot signature gurinei ami forest minister-o idu padeye ami. Iyen reply olode iyen. Er poredi amar GP office-ot padeye, tara do hono reply no don. Thik age, ami siyenor aro sebong. Er poredi ami Hailakandi DC idu yo padeye, se copy yo age amar. Receipt-an so age. Se document-o age. Er poredi forest range officer-o idu lekke, se yo age. Er poredi forest range officer-e je jagani mabi dede gi, mabi degidi, measurement gocche gidi, se copy-o age. Iyot se har honna, ei je nangani age, je village bai, Bonti Baisora gurinei. Er poredi je beneficiary nangani age, bile Omor Chand Chakma, tar hoi bojor age, 40 bojor dhori age. GPS macchonne di sini. Ye jaga, jagaganor se GPS-an ai. Bekkan bek family gunor age ama. Baisora, Sorebak, bo ye milinei ai. Te e jekkani document age ai, e document ani loi ami Assam sorkarore dhori paribo. Ete hamakkai te jodi bangi de dogi, bangi diballe ole te iyeni hette gocche. Ami do as per rule je Forest Right Act-o age 2006-ot bonni, sibe under-e ok ami claim guri. Te ami do Scheduled Tribe, Scheduled Tribe hene ami sindi pedong. Te sindi ki gurinei te bangi di no paribo gidi ai, sindi jokhon court-ot iyeni bekkani document ani nibo, bhante court-ot jokhon iyeni show guribongoi, gai gai Assam sorkare hobode, tarare Assam sorkarore order guribode High Court-e je tarare bangi no dogoi ar. Ar iyeni tara already eligible agon ai, tara Scheduled Tribe ijebe. Je amar do as per India government-e jen baniye 1951-ot je amare iye ST baniye gurinei, se document-o age ama idu. Je ami Assamot ST gurinei, sedokke gurinei Assam, iye, sorkare hoi, sen baniye amare. Sen se document-o age as per se rule ijebe ami ham gurir ai, sini bhante bekkani guide gore amare. Se ijebe yo gurir ami senotte amattun iyen dore batte nei ai. Tobu amattun sojak thana dorkar je, tobu sojak thana dorkar de ai je oi pare haron iye agi je, iye forest village-or agi jogan, iye forest area agi jogan, ami tobu sojak thana dorkar de ai. Je iyen ekkan bicches gorana je dorkar, iyen jekkani document age ama idu. Te amare bangi di no paribo ki sen, sen ai. Jekkani document age ama idu. Te ekkani document tobe ami ekmatro bhante through diyo. Bhantere ami do buli batte ne. Te amar aro hi gora jai next jagani bepare sini ami tengmang guribong ne ai. Te aro hi gora jai, tini hi hi gorle hi obo, hingurinei jadi pebong, sini guribong. Te bekkuno idu iyenu iye thebode je ami jenekke gurinei gurir, bekkune senekke gurinei goro, je as per rule, mane jibe jagani pebar ole Assamo Changmaguno je Forest Act-o under-e ami jiben, jiyen gurir, ba jekkani document oye amar, sibe under-e gurinei gurir ami bekkani. Te tumiyo bekkune senekke gurinei goro, bekkani obo. Mane dore batte nei, ese nai. Dore nei tum guri dilo.